Виридаз малум тирвал, асфальт цанвай шегьре рехъ машинар, жуьреба-жуьре техника чкадилай чкадал тади гьалда агакьарун патал арадал гъанвай алат я. И рекье техникадилай гъейри маса шей ва я кас хьун лазим туш. Машинар физвай рехъ им инсанар ва гьайванар патал виниз тир хата авай чка я. Амма и кар кӀвалин гьайванрин иесийрин гзаф паюни, хуьрерин кьилевайбуру, жавабдар къуллугъчийри аннамишзавач. Иесивал тийизвай малар райондин сергьятрай физвай вири рекьера гьалтзава. Абуру рекьерин машинрин гьерекатриз екез манийвилер гузва. Иллаки ихьтин пара четин шартӀар «Кавказ» федеральный ва райондин къеняй физвай республикадин дережадин рекьера арадал атанва. Гзаф йисар я и къалабулух кутазвай месэла сакӀани гьялиз тежез. И жигьетдай гзаф чӀуру гьалар Герейханово хуьруьн сергьятра, кьве хуьруьн арада ва Агъа СтӀалрин хуьруьн администрациядик акатзавай Агъа СтӀал Къазмайрин ва Цицигърин участокра гьалтзава. Ихьтин чеб чпин ихтиярда авай маларин кӀеретӀар Эминхуьруьнни ЦӀийи Макьарин ва Сийидрин хуьрерай физвай рекьерани аквада. И месэлада къайда тун патал гьукумдин къанунралди хуьрерин администрацийриз, райондин къуллугърин бязи пешекарриз иесивал тийизвай гьайванрин иесияр жерме ийидай мумкинвилер ганва. Чна жавабдар къуллугъчийриз ва агьалийриз и месэладив рикӀ гваз эгечӀуниз эвер гузва. Ша чна чун бедбахтвиликай, завалрикай хуьн. Рехъ машинриз, чуьл гьайванриз.